Pe honga te fer te tero yeyel. An huo tei 12. Wan ega etel hisi sekale, er non mitinin. Lesen 22. Sakrifaes blong Ebraham. Jenesis japta 22. Pis i stap wetem yufala, olgeta famili we yufala i stap lisen. Mifala i stap welkamem yufala evriwan long nem blong God Papa, God Pikinini, mo God Tabu Spirit.